Parint, parent. C'è-st-in parint dè m' feume. C'est un parent de mon épouse. Pârlâdje, langage. In pârlâdje qui dji n' comprind nén. Un langage que je ne comprends pas. Pârtâdje, partage. In pârtâdje di fréres. Un partage de frères. Pârtadjî, partager. I faut pârtadjî s' din.ner. Il faut partager son dîner. Pârtîye, portion. Ène pârtîye dèl taute, une portion de la tarte. Galopant, un manège de chevaux de bois. Il èst monté su l' galopant. Il est monté sur le manège de chevaux de bois. Galvauder, gaspiller. I galvaude sès tchances di rèyussi. Il gaspille ses chances de réussir. Galvaudeû, gaspilleur. C'è-st-ène galvaudeûse, c'est une gaspilleuse. Gamin, garçon. V'là in djinti gamin. Voilà un gentil garçon. Gagnâdje, salaire. Èl gagnâdje dèl samwène, le salaire de la semaine.